au căn lo đảy 50 pi điêu. Khay lo he ăn dú cứ bản ꞌnặm ꞌmắn ꞌsạy cang ꞌsịn khay lo ꞌchí so chả ꞌdới, ꞌmía khỏi nứt pi ꞌnọng ꞌnớ. He ăn ꞌnị phua ꞌmía chung tó căn, chính ꞌnhó mai cảu ꞌtẹ lo ꞌnọng lả lo ải ơi. ꞌHáu ꞌnhắng khảu sú son lo ꞌnón ꞌcu ꞌmón điêu, ꞌtẹ ꞌchớ ꞌnặn chắng pay hảư ꞌná siêu căn dú kém bái ꞌdẹ. ꞌPi ꞌcọ hák báu kẻ ꞌquám hại, ꞌnhính tô khôm chaư săng lo ꞌnọng lả ải ơi. ꞌMôn lo lả ꞌnọng ꞌnớ, phua ꞌpéng ꞌnọng ơi ꞌnớ. Ôi, ăn ꞌnị đu cốc ꞌháu ꞌcọ nháư pên nả điêu lo ꞌnọng ꞌnớ, đu lả ꞌháu ꞌnị nháư pên ꞌhướn ꞌtẹ ꞌná, phua ꞌmíu ꞌtẹ ꞌhứ chắng ꞌmí lan lên lo sung lo pốc piếng ꞌhiếng nả mết điêu lo ꞌhua ꞌcọ ải ơi. ꞌSới ꞌsới lả ꞌsới sương cơn đi hả phua ꞌpéng ꞌnọng ơi. Ôi, ăn ꞌnị ꞌpi ꞌcọ ꞌva đé chắng ꞌva cuông ꞌdan lo ꞌpéng pay đá cay, ꞌpi ải sáo tắm hả ꞌchu ꞌtẹ lo. ꞌNgươn ꞌtẹ đảy lo ꞌmía ꞌhụ ải ỉn ꞌhọt song ꞌcốn ꞌtẹ lo, bun ꞌpắn ải ơi. ꞌSới ꞌsới lả khôm cơn ꞌnê ải ơi. Ăn ꞌnị ải ꞌchí ꞌva pay sáo ꞌme ꞌpá đá cay lo ꞌpi ải báu ꞌhụ. ꞌPi ꞌchí tảu tinh ꞌtẹ lo ꞌdệt đốt báu ꞌhụ khắm se. Lai lai ꞌpi ꞌdiến ꞌdạu ta lo ải ꞌnhắng đé ꞌlượt hả lo ꞌme ꞌpá chăm saư. Ăn ꞌnị ꞌpi ꞌcọ ꞌtẹ đảy hả ỉn ꞌmặc ꞌchu lo ꞌcốn ꞌnưng chăm ꞌhướn ꞌtẹ lo ꞌhua ꞌcọ ải ơi. ꞌMôn cơn đê ꞌviạk ꞌcọ tản pên ꞌchu lo hảư lắc sia hả ải ꞌnớ. Ôi, ải ꞌmứng ꞌcọ đảy 50 tuổi, ꞌpi ꞌphạ ꞌmặc ké thưng ꞌkính lo ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng ơi, ꞌcạ ꞌnị pay đăng ꞌpi ải ꞌchí ꞌphắng ꞌquám au kéng a. Lo ꞌlụk ꞌmía ꞌhướn chảu, ꞌpi ꞌchí ꞌcứn ꞌtạu nẳng té ꞌchạu ꞌcứn lo pên ꞌcốn ꞌtẹ lo ꞌhua ꞌcọ ải ơi. ꞌSới ꞌsới lả hả khôm cơn ꞌnê ải ơi. Ăn ꞌnị ꞌmự té ꞌchạu lo đảy ꞌhịn ꞌpéng đa ꞌva đê lả ải a, ꞌmướng chính phủ té ꞌchạu đo ꞌdệt ꞌcộ ꞌpắn khu. Lai ꞌpi ꞌdiến ải ꞌnhắng sáo au sáo ꞌmá pên ꞌchu. ꞌMự ꞌmen ꞌchộp đảy pên ꞌchu phủ dú chăm ꞌhướn máư lo. Tứ ꞌva kẻm ún ꞌnươn ꞌchớ ꞌmía pay băng căn đo ꞌcú ꞌhiếng pheng sang. Song phái ỉn pên ꞌchu đo ꞌnén ꞌquá chúp ai ꞌtẹ lo ꞌhua ꞌcọ ải ơi. Ôi, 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 pay tam đai lo ꞌlụk ꞌmía chăn ꞌhụ ꞌtẹ lo ꞌvới, chắng ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ bók ꞌhế a dú nẳng chăm saư ꞌhướn ꞌtẹ pay ꞌdóm au ải ꞌtẹ lo. ꞌMôn cơn đi lả ꞌnọng ăn ꞌva ơi. Quảng ư chăn ꞌhế pay tam pay lo chăn ꞌmí ꞌcốn lon ꞌpọ pi hả đảy chuốp ꞌhư nả nhéng ꞌtếng lai ꞌtẹ lo ꞌcọ ải ơi. ꞌSới ꞌsới. Sao ꞌva kin ꞌquán làng phén ꞌmướng hên ꞌhụ. ꞌViạk ꞌmặc ổ ꞌtốt ꞌchu pha phó lé hên ꞌnê ải ơi. Ôi, ꞌmía pát đảy đo ꞌdiến khư lo ꞌván ꞌhọt ꞌhướn ăn. Ải ꞌcọ báu au hua chaư chan ꞌmén lóng siên ꞌnọng ꞌtẹ lo. Khay ꞌnị ta ꞌva ꞌpéng pay ỏm phén ꞌphạ ꞌnọng lả lo ꞌnị tốc sông au săng lo ꞌcọ ải ơi. Ôi, song sương căn ꞌcọ ꞌmía sú đi đo nhắn bán hua sia hảư. Bók hảư tốc ꞌchoi song phái táng laư, ꞌdệt pên phua ꞌmía ốm inh pé sắng chiêm chảu. Ta ꞌva ꞌpươn hả báu khỏi ꞌtinh ꞌtẹ ꞌmí ế ꞌcốn hên ꞌtẹ lo bun ꞌpắn ải. ꞌSới ꞌsới lả hả khôm cơn lê hả ải ơi. Ăn ꞌnị sửa khát ꞌva ꞌcọ ꞌlụk ꞌtan hên ải ꞌchu ꞌnị đo lả ải a, pên khên nẳng quảng ưn ꞌtẹ ꞌlụk ꞌtan ꞌhụ. ꞌTẹ ꞌva ải hả lé ỉn pên ꞌchu hả ꞌmí ꞌhọt song ꞌcốn thôi lo bun ꞌpắn ải ơi. Ăn ꞌnị ải ꞌchí so khắp pay đơ ꞌchí so lo ꞌlụk ꞌmía ꞌhướn chảu. Cón đe ꞌnớ ꞌcại ꞌnị pay nả ꞌtẹ pi lả ꞌchí so dón ꞌtẹ lo. Ăn ꞌnị ꞌcại ꞌnị pay cón ꞌtẹ ꞌcọ hả ꞌmí ꞌtẹ lo bun đi đo ꞌmí ải chaư đi báu ꞌváng pi lả. ꞌChí ꞌva ꞌváng căn pay ꞌtẹ song ꞌháu thảu tớc ꞌnị đơ ꞌchí ꞌdệt chứ pên đê bun ꞌpắn ải ơi. Ôi. Ôi, khay ꞌnị so ꞌmía ơi, ꞌtáng cay lo pay đắc ꞌnớ khén nả. Ăn ꞌnị ꞌpéng đo dú căm Hà Nội đang là coi ꞌdệt chứng ꞌtáng song. Ăn ꞌnị ꞌnị au hua chaư pút nhảy hơ ải săng xin. ꞌPi ꞌcọ báu ꞌdệt pẻ ꞌpi phưn ꞌpá ꞌmía ꞌminh khôm chaư ꞌnị lo hua ꞌcọ ải. ꞌSới ꞌsới lả khôm cơn lê ải ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌphắng ꞌquám ꞌmẹ ꞌchu ꞌtẹ khuăn ná ꞌnị dản ꞌto đút ꞌmuôn ná ꞌtẹ lo. Ăn ꞌnị ꞌphắng ꞌquám ꞌmẹ ꞌpá ꞌtáng cay lo ꞌchí ꞌváng sia ꞌlụk ꞌmía ꞌhướn chảu. Ăn ꞌnị báu ꞌto phua ꞌmía cảu sú son lo ꞌmía hák lo đơng inh ꞌnị lo hua ꞌcọ ꞌnứa ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmuôn ꞌhịnh ꞌnớ ꞌvới, ꞌnớ tám ꞌnị ꞌnớ ꞌnọ. Để tắt pot má đi, không phải ꞌhịnh.